Bien, quand même. Ya kisoka simba munu muntu, ngoma kusimbi ku tata. Mayaka mene yaya keba, ngoma kusimbi ko. Ngoma mfunu ina mu makinu ma bambuta yaya kukeye. Ya kisoka bula munu muntu, ngoma kubuli kwe. Mayaka mene yaya keba, ngoma kusimbi ko. Ngoma mfunu ina mu makinu ma bambuta yaya kukeye. Ta mambu kina kwaku tata, ngoma kusimbi ko. Ta mambu ntiala zibule ti meso, bana mfunu bena. Iunwina kwaku buta, kwaku buta tata kukeye. Kindoki ngangu zibusoba magata masukili kiali. Kindoki ngangu zibusoba magata masukili. Luyambula bana basali bakeli mbongo nsala mu nsala yaya. Ah, kiali. Ngoma kuyilili. Konso muntu empangi ani ya kusola. Kuyilili kiali, kuma kuyilili. Oke, chaso kiali, para batione. Ina kikala kinta, ntangu zisili. Oya Franco, tusisili kibengi. Matanga mase. Kuyilili kiali, kuma kuyilili. Oke, chaso kiali, bana bansione. Kina kikala kinta, ntangu zisili. Oya Franco, tusisili kile. Mansanga mase. Tuyambula ikila kwa mikise iko kiluku, ipota lutumba, sikile tusambi. Ikina kwa mwe, tansiala kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Makela kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Takimbengi kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Takanda kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Tansamba kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Mafuta kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Nsenga kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Mbala kilongo kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Ya songila kina kwa kwe. Kina kwa kwe. Matalanza kina kwa kwe. Kina kwa kwe. Tuyambula ikina kwa mikise iko kibuku. Ikwa tampuli nsikile kisambi. Ikina kwa mwe. Mbala mayela kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Sarasara kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Tambwaki kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Noko mavwanga kina kwa ku. Kina, kina ngoma, kina. Ako. Ah, luzingu kiali. Kidams, kidams. Ana matabi. Abina nki. Kwidi ontu. A beno ku Kinshasa. A beno ku mafula. Luwa ngoma. Lulekela minu mu OK Jazz. Aya, Blaise. Bisoka. Willy, eh? Ande mwana mama. E ningisa, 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 ningisa. Bakuenda mu luketo. Kuyilile, yali. Kuma kuyilile, kuyilile, yaya, kuma kuyilile. Susu zikokele yaya, kuma kuyilile. Yafeli longi bakandi makondo, tukina kwe tutala. Luyambula ikina kwa mikize iko, ifwa munu mwana tata, kisala tata. Ah. Luyambula ikina kwa mikize iko, ifwa munu mwana mama, ye ya mama. Ah. Ok, jaze, bana bansione. Ok, jaze, bana bansione. Luyambula ikina kwa mikize iko, ifwa munu mwana tata, kisoka tata. Ah. Luyambula ikina kwa mikize iko, kilumbu kifa munu cha luvelu makabi tata. Ah, Zuli Nkondi kina kwaku. Kina, kina kwaba. Ise Nsenga kina kwaku. Kina, kina kwaba. Samele Mayela kina kwaku. Kina, kina kwaba. Kiambote, ngiza mbote. Tutondele kwenda kundako. Tulonga ndinga Kintinu kia Kongo dia Ntotila, Kikongo. Muito obrigado. Vamos aprender a língua do Reino do Congo, Kikongo. A diretora Junda tá aqui, sozinha. Brave lady. Eu disse, Deus só me dá the best. Isso. Aqui tá a prova. Ok, vamos aprender. Até aqui do Sista está sem vídeo, mas mesmo assim caiu. Não tá aparecendo. Ok, acho que vamos fazer, vamos à revisão, né? Um momento, vou puxar meu file. Yeah, tá aqui. Aí está, um momento. Vamos de novo onde saímos. Voltamos, né? Mono mvwidi mbongo zame. Nge vwidi mbongo zaku, yandi vwidi mbongo zandi, beto tuvwidi mbongo zeto, beno luvwidi mbongo zeno, bau bavwidi mbongo zau. Tá bom, né? Nengwa toma katoko. Yeah, yeah. Tá aqui, quer dizer, esse é verbo vwa. Tá aqui, possuir, pertencer, ter. Yeah. Podes ler, por favor, mono mvwidi mbongo zame. Mono mvwidi mbongo zame. Ngeye ivwidi ze? Ngeye vwidi mbongo zaku. Vwidi mbongo zaku. Yandi vwidi mbongo zandi. Zandi. Beto vwidi mbongo. Beto tuvwidi, beto tuvwidi. Beto tuvwidi mbongo zeto. Mbongo zeto. Beno. Beno luvwidi mbongo zeno. Bau. Bau. Tá bom, bau bavwidi mbongo zau. Tá bom, tá bem. Nengwa toma katoko. Tá me ouvindo? Oh, tô sozinho hoje. Yeah, it looks like we have some communication issue here. So, tá me ouvindo bem, hein? Bavo. Bau bavwidi mbongo zau. Yeah, bau bavwidi mbongo zau, zau. Tutondele, muito obrigado. Eu, tá aqui, eu, mono, tu, ngeye, ele, yandi, nós, beto. Nós, beto, pode ser beto, yeto ou eto. Beno, yeno, eno. Bau, nós, né? Bau, eles, desculpa. Eles, ye, ya, au, ye. Bau, au. Tá bom, muito obrigado. Aqui temos o que eles chamam infixos. Infixos. Lembra, aqui tem Jesus salvou-me, esse é o passado, né? Aqui Jesus, Jesus tá aqui, salvou-me. O passado aqui está no wa. Tá vendo, né? Wa, wamvuluza. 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 Wakuvuluza. Wamvuluza. Wamvuluza. Watuvuluza. Waluvuluza. Waluvuluza. Vuluza. Wabavuluza. Vuluza. Muito bom. Then, aqui nós, né? Tu é sempre nós, lu, ba, eles. Quando eu digo, quer dizer, quando cumprimentamos, né? Luna mavimpi, é, quer dizer, vós. Yeah, tutondele. Agora vou tentar cantar, você vai tentar escrever. Yeah. Você gosta de me ouvir a cantar, né? Eu vou cantar. Tá bom, vamos tirar isso aqui. Yeah. Tutondele, nengwa toma katoko. Leitura junta sozinha hoje. Estás pronta, né? Yeah, já tô pronta. Hum. Vou, vou cantar devagar pra você poder escrever. E tumbu kieto, kabaka kio, e mfuka zeto wafuta zo. E sumu dieto kafwila dio, muyandike mwina ku matuko. De novo. E tumbu kieto kabaka kio, e mfuka zeto wafuta zo. E sumu dieto kafwila dio, muyandike mwina ku matuko. Yes. Escrevemos. Escrevi um pouquinho, uma parte, o som fugiu, não pude pegar algumas coisas, né? E tumbu, e tumbu kieto. Depois escrevi baka que, e sumu dia, e sumu dia, dia lo. E sumu dieto kafwila dio. E sumu dieto, e sumu dieto kafwila dioko. Kafwila dio, kafwila dio. Oh, kafwila dio. Depois a última linha, muyandike mwina ku matuko. Muyandike mwina, muyandike mwina kuma ko. Kuma ko. Tata Kitu sisa. Voltou? Acho que não tô a ver. Tata Kitu sisa. Eu vou lhe perguntar se está nos a ouvir. Ele tá também na, ele tá sem vídeo, devia, já voltou pra França? Já tá, já voltou. Como eu vou perguntar? Não, não. Yeah, tá bom. Ok, então vamos tentar traduzir, né? Já cantei, vou tentar ler pra você escrever. Mas ele disse que tá nos escutar. Será que tu está? Ele tá nos escutar, mas o som dele não tá a sair aqui, não tá bom, não tem microfone. Ele tentou entrar e sair? Yeah. Tá bom. Acho que ele não vai poder participar hoje. Ok, tenta, nengwa toma toko. Yeah. Ok, tenta, ok. E tumbu kieto kabaka kio, escreveste, né? E essa parte escrevi. Tenta ainda traduzir. E tumbu kieto. Tumbu é castigo, né? Tumbu é castigo. Kieto é o nosso castigo. O nosso castigo, ele levou o nosso castigo. Ele levou, né? E sumu dia, ele, e sumu, ele disse, e fumu, e sumu. Mfuka, e mfuka zeto. E mfuka zeto. Mfuka zeto, wafuta zo. Essa aqui você deve saber. Quer dizer que o nosso pecado ele pagou? Mfuka, mfuka, mfuka. Sim, pagou. Muito bom, mas o que que ele pagou? Mfuka. Nosso pecado. Você... Pronto, é pecado, mas nesse contexto, especificamente quer dizer, não é pecado. Mfuka é, acho que já ouviste aqui, quando se diz ki dia mfuka, a pessoa que come muito mfuka. Mfuka é dívida. Tipo, a nossa dívida pagou? Pois. E sumu dieto kafwila dio. Né, o nosso pecado? E sumu dieto kafwila dio. É, o nosso pecado ele pagou. É, não, faleceu devido ao nosso pecado, tá bem? Quer dizer, pagou o preço, né? Ele pagou o preço do nosso pecado, né? Quer dizer, yeah, sim. E sumu dieto kafwila dio. Ya. E sumu dieto kafwila dio, depois. E sumu dieto kafwila dio. Padeceu, né? Morreu, morreu por nós. Nosso pecado, sim. Mu yandi ke mwina kuma tu ko. Esse é difícil, hein? Mu yandi, nele, né? Nele. Puseram o nosso, que é o nosso pecado. Mu yandi, nele, ke mwina, não há pecado. Não, sim, não há pecado. Embora a palavra kuma aqui, kuma é causa, né? Razão, mas nesse contexto, ele não tinha culpa. É mesmo isso. Tutondele, coitadinha, nem aguento outro sozinha. Porque rapidamente, a lição, você disse: I'm not going to embarrass you today. Don't worry. Vamos a, olha, onde que está? É, vamos ter que voltar de novo essa lição. Ok. Oh, ok. Quem tem nos assistir, nós agradecemos, não vai longe. A tecnologia falhou hoje, quando os irmãos não estão aqui, mas temos aqui a diretora adjunta, Iron Lady, hein? Brave Lady, sim. Yes, tutondele, né? Botou um outro. Deixa eu partilhar a tela, como dizem. Onde é que está? Aqui. Yeah. Quick, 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 quick. Essa é section 7, lesson 4, negating adjectival concepts. Dia, ke wa kwe, ve, ke dia ku tu ko. Acho que isso aqui é uma revisão, mas não faz mal. Sempre bom. Nengwa toma katuku. Diambote, ke wa kwe. E wau. Diambote, ke wa kwe, ke wa kwe. Ke wa kwe. Aqui ignora. Ke wa, ignora o aqui. O. Esse ke wa, quer dizer, kwe. Lê como se fosse uma palavra só. Ke wa kwe. Ke wau kwe. Muito bom. Ve, ke diambote nkutu ko. Ke diambote nkutu ko. Tutondele. Dia ludi, ke wau kwe. Dia ludi, ke wau kwe. Ve, ke dia ludi nkutu ko. Ke dia ludi nkutu ko. Dia sivi. Dia sivi, ke wau kwe. Ve, ke dia sivi nkutu ko. Tutondele. Dia mpimpita. Dia mpimpita. Dia mpimpita, ke wau kwe. Ve, ke dia mpimpita nkutu ko. Nkutu ko. Nkutu ko. Dia sikila. Dia sikila, ke wau kwe. Ve, ke dia sikila nkutu ko. Dia kizowa. Dia kizowa, ke wau kwe. Ve, ke dia kizowa. Ke dia kizowa nkutu ko. Tá a ver o negativo, né? Yeah. Ke vai com ko, negativo. Ke dia kizowa nkutu ko. Dia ngangu. Dia ngangu, ke wau kwe. Ve, ke dia ngangu nkutu ko. Muito bom, tutondele. Dia luvunu. Dia luvunu, ke wau kwe. Ve, ke dia luvunu nkutu ko. Tutondele. Dia nkenda. Dia nkenda, ke wau kwe. Ve, ke dia nkenda nkutu ko. Tutondele. Kwanda. Kwanda, ke wau kwe. Ve, ke kwenda. Ke kwanda nkutu ko. Ke kwanda nkutu ko. Kwa nkufi. Kwa nkufi, ke wau kwe. Ve, ke wa nkufi. Ke kwa nkufi nkutu ko. Ke kwa nkufi nkutu ko. Tutondele, nengwa toma kwa toko. Tutondele. Sozinha, wenda kiambote. Tusala kiambote. Tutondele. Oh, bye bye. Okay. Yeah. So today is enough? We should finish here? Yeah, terminamos aqui. Continuamos no próximo sábado. Tutondele, nengwa toma kwa toko. Good. Yeah, bye. Wenda kiambote. Sala kiambote. Ah, okay. E mono mu sala ngina. E ngeye mu kwenda una. E mono mu sala ngina. Tenta corrigir. E mono mu sala ngina. E ngeye mu kwenda una. Vai me despedir como? E mono mu sala ngina. O que que você vai me desejar? Sala. Sala kiambote. Sala kiambote. Exato. Eu vou te dizer, wenda kiambote. Eu vou te dizer, sala kiambote. Ingeta, wenda kiambote. Yeah. Tutondele, bye. Bye, good night. Bye. Kiambote, kiambote, e nkangu wa Kongo dia Ntotela. Mono mwan'eno, mono nlek'eno, mono nkund'eno, mono ntekolo eno. Ngizidi kudisunzula, Maria Masamba, muna kuluzayisa vo sabala dita kwiza, se tuyantika e moko kieto. Moko kieto, muna Kikongo tukala kio mokenena. E moko kieto kibokelelo muna nkumbu vo Vana Ntia Nsanda. Muna Kikongo tukala mokenena. Muna ndinga eto ya Kikongo tukala mokena mambu matadidi luzingu. Luzingu lwa muntu welwinina, e fu ya wantu, nkia mavanga tufwete soba, nkia mpila tufwete kadila, nkia mambu mana nkaka zeto bavanganga, twasisa mo kansi mambu mambote mena. I dina vo, kwa yeno awonso nkangu wa Kongo dia Ntotela, ngizi kulubokela, ngizi kuluvovesa, ngizi kulusamunina nsamu wambote, ovo kia sabala kita kwiza, tuyantikidi e moko kieto Vana Ntia Nsanda. I dina vo, kwa yeno awonso, nkangu wa Kongo dia Ntotela, Kongo dia Kungola, Kongo dia RDC, Kongo dia Brazzaville, Kongo dia Gabão. E nkangu wawonso wa Kongo dia Ntotela, ngizi kuluvovesa vo, kia sabala kita kwiza, ke luvilakani ko. Lwiza ndonga mpasi vo twanata e ndinga eto a Kikongo ku ntwala, twanata e nsinsa wa yeto a Kongo o ku ntwala. I dina vo, lwiza yeno awonso no ndonga, kia sabala kita kwiza tuyantikidi e moko kieto. Ke luvilakani ko. Dia matondo, ntondele kwa yeno awonsono. Lutoma sala, yoyo.